Wa lan nâng, lĕ rngôch phung chroh he. Wa lan. Wa Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu ngăn leo he. Chua tâm năm he, jêh ri dah pơh nar. Jêh ri Brah Ndu ăn he, wa Brah Ndu ngăch săk jăn nâng, jêh ri ăp, jêh tâm năm ơm, jêh he chua tâm năm he. Tâm năm he, ơm hŏm ƀư he, ueh maak ơm, mâu lah ƀoi năm ơm. Ƀoi maak. Ƀoi maak, ƀoi maak, ƀoi maak năm he, dih bă. Mi lah Happy New Year. Năm he jêng dơm he, dih bă. Jêh ri he saơ lĕ rngôch, kơt lah he lŏ kan, dih bă. Jêh lŏ kan pă he ôp, dih bă. Jêh he trŏ dơm he, pă he. Jêh ueh Brah Ndu, jêh ueh Brah he, jêh ueh nơm tê đŏng, jêh ueh phung chroh he, jêh ri kơl bu salam âk ma gâp. Tơlah mâu geh oh nô kơl bu salam, jêh ri mâu dơi bu nơm gâp, jêh ta năp Brah Ndu, jêh ta năp phung chroh. Tơ uănh oh nô jêh prêl gâp ta năp, jêng lah mâu ƀư trâm săr, klach. Jêng lah mâu pin lah, chua ta jêng lah. Bơ jêh bu mâu pin. Jêh ri lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh oh nô. Dăn bơ kơt ti jêh răk jêh tâm ndrom samƀŭt Kôlôs, gô 3 jêh ri trôh 14. Kênh săt. Masa dia mô lah tao. Lah sai. Oh nô he geh samƀŭt he păng ndrel he uănh ta neh. Tâm ndrom samƀŭt Kôlôs. Nau Bunong, nau Mi, nau Yuăn. Păng nau he gĭt he dơi păng kơt ti. Kôlôs, Markôs mhap, Kôlôs mhap. Pôri, tơlah khân may rêh jêh ndrel ma Brah Krist, joi hŏm ndơ tâm trôk. Ta nây, Brah Krist gŭ mpeh pama Brah Ndu. Rŏng mĭn hŏm ndơ tâm trôk, mâu di ndơ neh ntu ôh. Yorlah khân may khĭt jêh, jêh ri nau rêh khân may pôn jêh ndrel ma Brah Krist tâm Brah Ndu. Tơlah Brah Krist, nau rêh khân may, mra tâm mpơl, dôl nây lĕ khân may mra tâm mpơl ndrel ma Păng tâm nau chrêk rmah. Pôri, nkhĭt lơi jâng ti luh bơh neh ntu gŭ tâm khân may, nâm bu ntĭt, nau văng tĭr, nau ƀơ̆ ƀơch, nau nglay săk ŭch, nau ŭch mhĭk, jêh ri nau kơnh ir. Nau kơnh ir jêng tâm ban ma nau mbah rup brah. Yor lĕ nau nây, nau ji nuih Brah Ndu njŭr tâm kalơ khân may mâu tông. Kăl e ri, dôl khân may hôm hăn tâm nau nây, khân may ƀư tâm ban kơt nây lĕ. Ƀiălah aƀaơ doh mƀăr lơi lĕ nau aơ, nau ji nuih, nau mhĭk djơh jêh ri nau janh, lơi ngơi nchơt tâm phŏng, nau ngơi ƀơ̆ ƀơch, tưh trong mbung khân may. Lơi ƀư nau mƀrôh ndrăng khân may nơm. Yorlah khân may doh mƀăr lơi jêh bunuyh ơm nđâp kan păng. Jêh ri nsoh bunuyh mhe, păng ntơm jêh mhe tâm nau gĭt năl tĭng nâm rup nơm rhăk păng. Ta aơ mâu geh phung Grek, mâu lah phung Yuđa, bunuyh koh ntâu, mâu lah bunuyh mâu geh koh ntâu. Bunuyh bri mâu lah phung Sit, phung dĭk bu mâu lah kon me. Ƀiălah Brah Krist jêng lĕ rngôch, jêh ri ma lĕ rngôch. Pôri, yorlah khân păng jêng Brah Ndu săch jêh, phung kloh ueh, jêh ri phung Brah Ndu rŏng. Nsoh hŏm nau blau yô̆, nuih n'hâm ueh, nau tông bâr, nau rdơ̆ rbăn, jêh ri nau srôih. Tơlah du huê tâm khân may geh nau tâm keh đah bu êng, ăn khân may yơh ăn ma bu, jêh ri yô̆ an. Nâm bu Kôranh Brah hŏ yô̆ jêh ma khân may. Pô ri, ăn khân may tâm yô̆ ndrăng khân may nơm, tâm ban lĕ. Ƀiălah rlau lơn nau nây ăn khân may nsoh nau rŏng, yorlah păng jêng nau tâm rnglăp, tâm nau ueh rah vah. Lor lor jêh he, bơ kơt ti, jêh ê lor he dĭp ndrel he ueh răk trong tâm ăp, he lah nar pơh, he dĭp ndrel, he geh pe nau ngơi. He lor răk jêh nau ngom, jêh nau Yuăn, jêh ri nau Mi. Gre ma he nti đê. Jêh ri nsoh bunuyh mhe, tâm ban jêng mhe, tâm ban nau gĭt tĭng nâm bu nau hăn njêng păng. Nau Yuăn nê. Mà mặc lấy người mới là người đang được đổi mới trong nhận thức theo hình ảnh Đấng tạo dựng người ấy. Nau Mi. And have put on the new man, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. Amen. Lơi mâu chroh he, dăn ma he gŭ. Ê lor he uănh jêh ri, dăn he mbơh sơm, ê lor he uănh. Kon lah ueh Brah Ndu Yêsu Krist, May jêng Brah, May Brah tâm rkâo ta neh ntu. Ơ Brah Ndu jêh ri nơm neh kon, ta ngih Brah May, ngih Brah kloh ueh. Ơ Brah Ndu, Brah May kăp kơl, jêh ri pah pơk tôr, nuih n'hâm kon, kon saơ nau klei May. Nau May ngơi jêng jru, jêng jêr ma kon dơi rbăng. Dăn Brah Huêng Ueh May pah pơk tôr, nuih n'hâm kon, ma kon dơi rbăng. Jêh lĕ rngôch oh nô hên, tâm ban đŏng ăn gĭt rbăng nau May. May pah pơk tôr, May nsŭk nsôr, jêh nuih n'hâm, May nsŭk nar, jêh nuih n'hâm, jêh ri Brah Huêng Ueh May tâm neh nau May, ơ Brah Ndu. Kon lah ueh Brah Ndu, jêh kon mbơh sơm, jêh kon tĭng bơh, kon ueh Yêsu Krist. Amen. Jêh ri he ŭch bôk, jêh lah nau he uănh jêh ri bôk tâm ôi aơ he nti, jêh lah nsoh bunuyh mhe. Jêh lah mặc lấy người mới. Jêh lah he lah jêr nê, he lah rbăng jêh lah, mặc lấy người mới. He lah hô bôi ao. Jêh lah mâm ƀư, he lah kăn a si tâm bri Mi dê bơh. Du năm păng rŭng lĕ, jêh ri păng chăt mhe, jêh he kăp mhe. Jêh ri kơp ăn bôk dê. Kăn lah he rvăt che Mi che am kơ lĕ, he lah che mhe dê bơh. Yor lah he mhe gŭ ta nê, he kăp mhe. Jêh ri he nar aơ tâm ban đŏng, mhâm i nau mhe. Neh ntu đah phung chroh. Tâm ban lah êng êng, oh nô. Êng êng. Brah Ndu kăp he, tâm Brah Krist jêng bunuyh mhe. He lah êng. Neh ntu phung mâu sŏk dơn Brah Ndu mâu ƀư, păng mâu geh kăp mhe. Jêh ri he tâm Kôranh Brah jêng êng êng. Tâm Kưn Huay. He say tâm Kưn Huay. Tâm Kưn Huay nê lah: Pô ri tơ lah khân may rêh jêng ndrel ma Brah Krist joi hŏm ndơ tâm trôk. Ta nây Brah Krist gŭ mpeh bơh ma Brah Ndu. Yor ri he say tâm nau ngơi Brah Ndu, joi ndơ tâm trôk. He mĭn he kon bunuyh lah: Mhâm blau joi ndơ tâm trôk ri, tih bơh. Trôk dŭt ma prêh, tih bơh. Mhâm blau he tĭng joi. Nê jêng nau kon bunuyh he mĭn. Păng he mĭn tâm joi ndơ tâm trôk, ntŭk Brah Krist gŭ mpeh bơh ma Brah Ndu. Joi jêng ndơ tâm trôk, mhâm ƀư he joi Kôranh Brah ăp mông nar he gŭ. Nê he joi ndơ tâm trôk. Năm ơm mhâm ƀư he ngai đah Brah Ndu.